दारू तो पीऊं हूं। जहाँ तक दारू नी पीऊं ना, अतरे चपट नी पड़े, दारू पीतो कि नी पीतो, इतरी बाई। अरे यार, राम, राम, राम। हाँ, सर को हाउ काम वाते जई रो तो, दारू कुटियो हमू मली गयो। सुकन खराब वई गया, अब घर जईन फेर हापड़नो पड़ेगा। ओए, रुको। हाँ, यो कई कई रहा कि दारू कुटियो हमू मली गयो, फेर घर जईन हापड़नो पड़ेगा? सुकन कई खराब वई गया थाने? सुकन आई तो खराब वई गया, कां के मू कणी हाउ काम वाते जई रो तो। और दारू कुटियो हमू मली गयो नी, अबे मारो हाउ काम वेगा कोनी। अणती मन घर जईन डबल हापड़ी आनो पड़ेगा और अबे मारे रस्ता में आ मती, नीतर मारे फेर सुकन खराब वई जागा। अच्छा, और रुको, बात हुणी दो पूरी। न्याओ। मतलब, मू दारू पीन थाने हमू मली गयो, थाने सुकन खराब वई गया? हाँ। आई तर तो मारे सुकन भी खराब वई गया। थारा सुकन कई तर खराब वई गया? अरे हंडे बा, थारून दारून मलेगा ठेका पे। गण पड़े अन्नो नी एक दारू कुटियान दारून मलेगा, कतरो बड़ो पाप है यो। मू तो थारे मुंडे नी लागणो, थारो मन करता दे। अरे मुंडे के घर रुको। जाओ। अतरी हल्की बात कई तर कई रहा थे? मुंडे नी लागणो सही रो, मारे मुंडा माका पड़ रहा? थारे मुंडा माका नी पड़ रहा, पर जणी हिसाब ती तू दारू पी रो है नी, कई न कई नारी में पड़्यो को मलेगा। और पसे था ऊपर माका पड़ेगा। ओए! नारी रो कई तर कई रहा थे? जदी? नारी में नी पड़ू मू कदी भी। जदी क्या पड़े? मू प्रोफेशनल दारू कुटियो हूँ। हैं? प्रोफेशनल दारू कुटियो, यो कई दारू कुटियो है? जो दारू कुटियो बड़ा लेवल रो, मू नदी में पड़ू, समुद्र में पड़ू, नारी में कदी नी पड़ू। हाँ, नारी में नी पड़ू मू कदी भी। गलत फहमी में मत आ जाओ ऐसी कदी। अच्छा? अरे यार। पर कई बात नी, कई बात नी। नारी में नी पड़ेगा, तो भी कई न कई रुकड़ा नीचे पड़्यो को रेगा, कई न कई सड़क पे पड़्यो को रेगा, न आईने टेगड़ा था ऊपर मूती जागा। थाने कई मालूम टेगड़ा मूता? माने मालूम कोनी मा ऊपर टेगड़ा मूता, थाने कई मालूम मा ऊपर टेगड़ा मूता? कां के थाने मालूम थोड़ी पड़े, थे तो दारू नशा में लागो। मालूम माने आई तर पड़े, कां के में आका दी देखा टेगड़ा मूती जा। थाने तो हवेरा में पतो पड़े, जंडे हापड़ो नी थे, वणा खाटू खाटू आजे, वणा मालूम पड़े के यार, टेगड़ा मूती है। एक मिनट, थाने कई मालूम टेगड़ा मूत खाटू खाटू आजे, थाने के टेगड़ा मूत थूंकी मेल्यो कई? देख, अगर कोई दूसरो चेहरो वेतो, तो मू मुंडे लागी भी सकतो, लेकिन अणी चेहरा तो मू बिल्कुल मुंडे नी लागूंगा। अरे तो अणी चेहरा में कई मिस्टेक है मारे? मिस्टेक तो है, देखे नी, थारे मुंडा पे कतरो ऑयल वई गयो, कतरा पिंपल वई गया, कतरा एकने वई गया, और चेहरा की चमक तो बिल्कुल खत्म वई गई थारे। यार, दिल री बात छीन ली थी यार मारे। हाँ, हाँ। यो दुख है मारे जीवन में खाली, के मारे चेहरा ने लईने, मारे चेहरो खराब वई रो। हाँ, हाँ। पर एक मिनट, अभिषेक भाई, थानी स्किन भी तो पहला ऑयली ने डल थी। हाँ। अबे चमकदार कई तर वई अतरी? कां के अबे मू मारा चेहरा री केयर करवा लागो। अरे यार, चेहरा री केयर तो मू भी करूँ, रोज साबुन ने क्रीम लगाऊं। अरे यार, तू कसा जमाना में जीवी रो है? आज जमाना में मुंडा पे साबुन कौन लगावे? और क्रीम, क्रीम तो आपणे चेहरा पे एक लेयर बनावे, जो मुंडो धोता ही के में लेयर गायब वई जा। अरे तो यार अभिषेक भाई, आप कसो फेस वॉश यूज करो, मन बताई दो नी। आज ती मू भी वो फेस वॉश यूज करूंगा। मू तो यूज करूं मुस्टेक रो ओशन फेस वॉश। अच्छा। अणमें है लिकोरस रा एक्सट्रैक्ट, जो पिगमेंटेशन ने भी कम करेगा और एक्सेसिव ऑयल ने भी रिमूव करेगा। और अणमें मेंथोल है, जो थारी स्किन ने फ्रेश फील करवा में हेल्प करेगा और फेस ने इंस्टेंट ग्लो देगा। और तन मालूम, यो फेस वॉश मारो फेवरेट फेस वॉश है। अरे वाह यार, यो तो बहुत मस्त है। हाँ। अन्ने अबार ऑर्डर करूँ मैं ऑनलाइन। हाँ, कर दे, तू भी अन्ने ऑनलाइन ऑर्डर कर दे। डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में भी लिंक है, वहाँ ती भी जाइने अन्ने ऑर्डर कर सको। अबार करूँ। हाँ। और हाँ दोस्तों, अगर आपने ये ओशन का फेस वॉश अभी तक ट्राई नहीं किया है, तो जाइए, डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट में लिंक है, इसे ऑर्डर करिए और ट्राई करिए। ये मेरा पर्सनली फेवरेट बन चुका है और मुझे पता है, आप जब इसे ट्राई करोगे, तो ये आपका भी फेवरेट बन जाएगा। ऑर्डर वई गयो है ना? भाई, यहाँ कम्प्लीट ऑर्डर। हाँ, तो अबे कई कई रहा था, एक मुंडे नी लागणो सही रो मू? कां के मू थारे मुंडे नी लागणो सही रो, अणती कई रो। फेस वॉश यूज कर लूंगा, फिर लागोगा? हाँ, हाँ, फिर लागूंगा मुंडे। फिर मुंडे लागोगा? हाँ, अबार नी लागणो सही रो, नी? ठीक। तो यूं कई तर कई रहा था, माका पड़ रहा था मार पे? कां के दारू पे माका पड़े, दारू कुटिया पे माका पड़े, दारू कुटिया री या हालत, अणती कई रहा। दारू कुटियो, दारू कुटियो को कहते, आको दन, आको दन। दारू कुटिया रो अपमान नी वेणो साहब, मार नजरा में। थाई टांगा तो मोमबत्ती हरी हरी कीर्तन करी, वही दिन तन दारू कुटियन का। हैं? दारू कुटियो कहूंगा थाने, मू तो मुंडे लागणो सही रो कुल मले मन जावा दे। अब लागणो पड़ेगा थाने मुंडे, हाँ, लागणो पड़ेगा। लागूंगा मुंडे थारे। मुंडे तो लागणो पड़ेगा, मू भी फेस वॉश यूज कर लूंगा, मार मुंडे लागणो पड़ेगा। अबार कूद जाऊंगा। अबार कूदू, कूदू। ए, रुक, रुक, रुक। ध्यान से हुण लो सब ते। मारी मांग पूरी कर दो बस। थारी मांग कई है? मारी मांग घणी खतरनाक है, कोई पूरी नी कर रो। अबार मूं कूदूंगा बस। अरे ढब यार, 2 मिनट, पेला थारी मांग तो बता। मार लाड़ी ने लईने आओ। हैं? मार लाड़ी ने लईने आओ, ओ कूदू। अरे पर था लाड़ी गई के? कई वयो था लाड़ी रे? वा नी। केरे हंडे नी? केरे हंडे कई? इदर के मार में कई कमी है कई? कमी है कई मार में? वा घरे सली गी वेरे मन छोड़ी ने न्यू। अरे तो वा पियर कई लेवा गई? वा कां के मूं दारू पीऊं, मारी आदत री वजह ती वा सली गई। तो तू दारू कई लेवा पी? कां के वा मन छोड़ी ने सली गई। अरे या तो दारू पी ले, या लाड़ी आई जागा, दोई में ती एक काम वई सके। दोई काम एक हंडे नी वेगा कई। अरे यार, भाई साहब, दारू छोड़ दूंगा ना, वो आएगी, तो बात तो बरोबर होएगी नी। मान लो, वो आई जागा ना, दारू नी पीऊंगा, मार माथो थोड़ा कन खोपड़ी खराब करेगा, माथा री दवा वाते मन दारू पीणो पड़ेगा फिर। अरे यार, अणमें में कई कर सका यार, अबे यार, दोई में ती एक चीज छोड़नी पड़ेगा कई। नी, नी, एक चीज तो मूं खुद ही राखी लेतो। दोई चीजा सावे, नितर मूं कूदूंगा अबार, कूदू, कूदू, कूदूंगा अबे। हाँ, कूद जा। कूद जाऊं? कूद जा भले, में कई करां में? रुको, मना आ दो वहाँ। हाँ? मतलब, ते न्यू सारा के मूं कूद जाऊं न मर जाऊं। थाने वाते तो हाउ वई जागा, लोगों वाते, सब वाते के मर गयो दारू कुटियो। कूदी रहूं, मूं कूदू। अरे यार, में कई करां यार, था लाड़ी नी आई यार, तन तन जान रहा, तो में कई कर सका यार? थे कई नी कर सको, थारो नाम कई है? मारो नाम गोविंद। गोविंद? रुको, यहाँ गोविंद लिखूंगा मूं। नक ते बा गोविंद लिखूंगा, न पसे कूदूंगा, न मरूंगा। ए, ए, कूदे मती। नाम आवेगा थारो गोविंद भाई। था यहाँ मौजूद। ए, थारी माँ मरे देगा। ये कूदे मती। एक। रुक, रुक, थारी माँ कूद जा मरी माँ जी। दो। ये मारो नाम नी, मारो नाम मत लिख थारी भाई। ये रुक, रुक, रुक। भाई, भाई, रो भाई साहब। ढाई। यो अरे। ऊपर का चढ़ियो तो कोई? अरे, यो कण कोई दारू कुट्यो ऊपर चढ़ी गयो न कई रियो के थाणो नाम लिखी दूंगा मूं, अगर मारी लाड़ी ने लई ने ना आयो तो। ने थाणे माथे मरी जाऊंगा कई, मारो नाम लई रियो आयो। तीन। अरे तेरे सारे का लागी रा। का? यो तो वेंडो है। चार। अच्छा? यो पण्यो क्या हाल? पण्यो कोनी है? हाँ। का रे, तू पण्यो तो हाई कोनी? पण्यो कोनी मु? पण्यो क्यों मु? मांडो है मारो बेकायदा। काय यो तो कई रो पण्यो योन। अरे मु थाने कई रो वेंडो है यार, थारे मत लगो, ते थाणो काम करो। अच्छा? हाँ। नी पण्यो मतलब? हाँ। का रे, तू पण्यो तो हाई कोनी, थार लाड़ी कई ती आगा? लाड़ी? वा सीमा हैदर कौन है सदी? ए बेवकूफ, वा सीमा हैदर तो वणी सचिन री लाड़ी है। ओ सारी तो सचिन आंडर नहीं। मार में कई कमी थी कई बताओ बेटा। बताओ मार में कई कमी थी, अबे कूदूंगा मु, गम में कूदूंगा अबे। अरे रुक, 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 रुक। वे गम में कूदूंगा मु, दबा, रुकी जाओ। अबे तो वो सचिन अंडे नती के, सचिन रा नाम भी लिखूंगा यार, अबे मरूंगा। यार, यो कई बेवकूफ आदमी है यार। वा सीमा हैदर थार लाड़ी कोनी जो सचिन अंडे नहीं की। वा तो पाकिस्तान ती आई सचिन वास्ते। ओ सॉरी भाई। पर लाड़िया पाकिस्तान ती नहीं, नहीं, नहीं की, मारी लाड़ी ने पीयर ती यहाँ नी आवे रुआ। अबे देखो भाई, आप गते गम वारी बात वई। हाँ, हाँ, सही कई रो, सही कई रो तू, सही कई रो। आई जा, नीचे आई जा, कई बात नी। मैं करे जा, थार मांडो आंडो जो भी है, कर दांगा, हाँ। ना थार लाड़ी भी ले आऊंगा, बस। हाँ। जिम्मेदारी ले रहा? ओ, ओ, मारी जिम्मेदारी है। हाँ, बिल्कुल, अणाई जिम्मेदारी। हैं? हाँ, मतलब, अपनी जिम्मेदारी, हाँ, मारी जिम्मेदारी। हाँ। ठीक है, तान के बाप उतरी रहूं। बाकी कूदी ने भारत जान दे दे तो मु, मार कई भरोसा नहीं है, दारू कुट्यो आदमी हूँ, कणी टाइम कूदी सकूं। ठीक है, उतरी रो है नी भाई, आप रुक जाओ। आ, धीरे ती पकड़ी न उतरनो पड़ेगा नी। मारे बाटल, ओ, आ। चालो, आपणे कई काम? दारू कुट्या ही तो। ओ, कुट्टा ने। मार ती पंगो लेगा? मार ती। अबार मालूम पड़ता है कि राधे श्याम रे वाटे चालता झापट री देवा रो कई नतीजो होने। बाणे निकर, बाणे निकर, तू घर में भराई ने बैयो ने मार झापट री दीदी। बाणे निकर तू एक बार। कई वयो? तू कौन है? मु, मु हूँ। तू एक झापट में नट्टू है, नीचे गुलांटा खाई जाएगा। वणी दूसरा आदमी ने मेल। का, कई काम है होंदी? मारे झापट री दीदी वाटे चालता, तो विनो वताऊं मु के कई नतीजो है, राधे श्याम रे झापट री देवा रो। हाँ या, भाई, या। कई बात वई, कई बात, कई तकलीफ है? आई आप। हाँ। बस तो का मु यूं कई रियो तो के मारी कई गलती है, में मारे झापट री कां दीदी आप? वाटे चालता मने गारा देगा, झापट दऊं का के? अर मैं कई तुम घर आई हो क्या? मन कई, कई केवा है, बोल। गारा दीदी मैं। हाँ। जो मारी गलती है होकम, तो मु माफी मांगू आप ती, मारी हाँ। गलती हुई। चल ठीक है, तन माफ कीदो सारा होना। ठीक होकम। हाँ, ठीक। बाकी आप मार लड़ाई करा रोशो कोई। हाँ, चल जा। इरादो कोनी। चल, चल। मतलब, यो खोटी बाकी मार झापट री कई तो दीदी यार। हैं? क्यों होकम। मार झापट री कई तो दीदी यार। हैं? बाहर निकल। तू बाहर निकल जा एक बार, मार झापट री दीदी, मन अफसोस वई रो अतरी बार। राधे श्याम ने झापट री देवाई है। गाम में कई इज्जत है मारी। हाँ भाई। होकम। कई वयो, कई वयो, फेर के लिए आयो? कई वयो, सारे कई वयो? मने यूं लागी रो, मार कई सामान रई ग्यो तू यार। कई सामान रई ग्यो थारो? कई सामान रई ग्यो? और बोल रे कई सामान है, क्या रई ग्यो? अरे, मु कहो बाटल क्या रही है? हाँ, तो फिर कई है, बार-बार कई है। अब हम परेशान। हाँ, चल ठीक है, चल। परेशान किया आपने मु। चल, खुद खोटी करो ने, ये चल, चल, ये तो वेंडो है, चल। वेंडो कई रा, मन वेंडो भी कई रा है, इन्हें झापट री भी मेली दी। झापटा पे झापटा दे रा, आप मारे तो सहन नहीं वई री होकम। मु अलग मार लगू, वणी किस्म रो आदमी मु। आप कमाड़ खोल दो, मु अलग मार दूंगा आपने। कमाड़ खोल, अब बाहर निकल तू। अरे आदमी यार। अब कुधर आई रो? नजर, नजर आई मती, नजर। ये घुमा दूंगा डंडो। हट, चल, दिमाग खराब कर रही दिमाग। अरे। गाम वाला देख लो, ये झापट री मेल मेल इन घर में भरे इन बैया। कमाड़ खोल दो से एक बार खाली। होकम, बस, बस, होकम। होकम, बस, अब बंद करूँ, खाली इनका। दारू पी ने लो, लो, मेलो, दारू मत मार दे नी भाई। फिर छोड़। हेलो, तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करें और चैनल टीम आरजे 35 को सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्राइब जरूर कर लें आप। और हाँ, इंस्टाग्राम की लिंक हमारे बायो में दे रखी है। टीम आरजे 35 इंस्टाग्राम को फॉलो करिए, वहाँ पे आपको शॉर्ट्स रील मिलती रहेगी। और हाँ, जैसे कि वीडियो के बीच में हमने आपको बताया था मुच्स्टैक के ओशन फेस वॉश के बारे में, इसे मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ, मुझे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिले हैं और ये वाकई मेरा फेवरेट फेस वॉश है। तो जाइए, डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में लिंक है, अभी ऑर्डर करिए, मंगवाइए और यूज़ करिए दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। अबे मुंडे लागनो पड़ेगा। और थारे नशो उतारूंगा साला।